A-dro dhe fatel gavas Men an Toll y doll. Or, how the Men-an-Tol got its hole. Orth penn Kernow, ogas dhe'n tyller henwys Penn an Wlas, y sev tra pur goynt henwys Men an Toll. Styr an hanow ma yw, wel, men hag ynno toll. Tony Hak ov. Nans yw 3 mis martesen an Kowethas re dhellos lyver henwys Henhwedhlow. My a dreylyas an hwedhlow na dhyworth an Sowsnek, mes skrifys ens gans studhyer kyns yn klass Loundres, Stevyn Colgan y hanow. Y'n dydhyow na, nans yw martesen 10 bledhen, Stevyn o gwithyas kres yn Loundres, hag ev a dheuth dhe'n klass, mes wosa henna ev eth rag skrifa skrifow rag an towlennow bellwolok QI ha Have I Got News for You, ha skrifer a vri yw ev lemmyn, dell grysav. Ytho, wosa martesen 5 bledhen wosa dos dhe'n klass, ev a dheuth dhymm ha leveris, "A vynn'ta redya an hwedhlow ma? My re skrifas nebes henhwedhlow, aswonnys yn ta yns yn Kernow, mes yn furv dyffrans. My a vynna skrifa neppyth didheurek, didhanus, hwarthus." Ha my a leveris dhodho, "Da lowr vydh henna, my a wra aga redya." Fatel dheuth ev ena? Ow broder Jacka a dherivas dhymm an hwedhel, ha mars os kuv, my a wra y dherivas dhis. Right down at the very end of Cornwall, near the place they call Land's End, stands a very strange thing called the Men-an-Tol. Its name means the stone. Mes wosa henna, my a leveris dhodho, drefen ow bos nebes goki, "A vynn'ta my dhe dreylya an hwedhlow na yn Sowsnek, yn Kernewek, drog yw genev, yn Kernewek, may hyllyn ni aga dyllo yn martesen An Gannas?" Ha Stevyn a leveris, "Ha, da via henna." Ytho my a dreylyas an hwedhlow yn Kernewek. Ha nyns o henna kales. Yma nebes gesyow martesen nyns yns da, pur gales o treylya an ges Sowsnek yn Kernewek. Mes yn brassa rann nyns o kales gul an treylyansow. Mes furvyans an lyver o nebes kales, drefen ni dhe vynna dyllo an lyver yn furv dhiwyethek. Drefen bos, dell grysyn, martesen marghas nebes brassa rag lyver a'n par na. Ha wosa furvya an lyver gans Kernewek orth an eyl tu ha Sowsnek orth y gila, ni a gavas kudynnow pan o an Kernewek chanjys tamm, nyns o an Kernewek ha'n Sowsnek warbarth orth an diw folen. Ytho, wosa martesen 6 mis, dell grysav, orth assaya furvya an lyver yn ta, ni re dhellos an lyver na. Ha an sewyans yw pur dha, dell grysav. Splann yw an hwedhlow, po yn Kernewek, po yn Sowsnek. Ha rag henna da yw rag tus na wor kewsel Kernewek, mes da yw ynwedh rag tus a vynn dyski Kernewek. Y hyllir redya an Kernewek hag yn keth termyn gweles pyth yw an treylyans yn Sowsnek orth an nessa folen. Ha rag henna pur sewen vydh an lyver, dell grysav. Res yw dhyn gweles, mes bargen yw dhe, dell grysav, 14 peuns, po 13 rag eseli an Kowethas. Hag re via treghys dhyworto gans spyriganow drog. Pan dherivas dhodho nebonan nag eus abransow dhe ydhyn, ev a leveris, "A welydh? Henn yw an prov." Mar bensowgh o ev, ma na verkyas ev fatel o Jacka Plos mar flerek. Ev a grysi an pow a-dro dhe vlasa yndella.